Hay, tangkang sa to saka 21 a minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Mafana' kiso, ira ko caciyaw no finacadan itini i Kolompiya hananay a kanatal haw? Saka 4 a folad 23 a romi'ad no mihecahecaan i, o pipahemekan a romi'ad no Kolompiya. Ira ko mimitiay a milicay to kapolongan tona mongtay i. Saka cecay, papina ko caciyaw no finacadan itini i Kolompiya i, mafana' kiso haw? Saka tosa i, maolah kiso a minanam to caciyaw no finacadan haw? Saka tolo a mongtay i, o kafana'an no miso i, o Sipanya a caciyaw i? Maherek to pilicay noya mimitiay, na papito a tamdaw i, 'aloman ko mafokilay saan, paca'of no mapolongay saan. Ira ko lalima a tamdaw, caay kafana' ira ko finacadan itini i Kolompiya saan. Ira ko 'a'enem a tamdaw, mana'ay a minanam to caciyaw no finacadan saan. Ira ko sasepat a tamdaw a paca'of nangra, edeng ko Sipanya a caciyaw ko kafana'an no mako saan. Pakayni tona demak i, caay ka 'aloman a milicay to tamdaw, sa caay kanga'ay a mihapinang to so'elinay a demak saan. Nika, pakayni to pilicay a mahapinang, awaay ko tamdaw a mafana' ira ko finacadan itini i Kolompiya, 'aloman ko maolahay to Sipanya a caciyaw saan. Edoy sito, malasawad to caciyaw no finacadan itini i Kolompiya. Hay, mapaherekay to pipaini to aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.